ພິທີເປີດບານສອບເສັງຈົບຊັ້ນມັດທະຍົມສຶກສາຕອນປາຍ ມ.7 ປະຈຳສົກຮຽນ 2024-2025 ສູນສອບເສັງ ມ.ປາຍ ປາກຊັນ ໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນຕອນເຊົ້າຂອງວັນທີ 18 ມິຖຸນາ 2025 ພ້ອມກັນທົ່ວແຂວງ ແລະ ທົ່ວປະເທດ. ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມເປີດຫົວບົດສອບເສັງຂອງທ່ານນາງ ແຫວນເພັດ ສີສຸລາດ ຫົວໜ້າພະແນກມັດທະຍົມ ກົມສາມັນ ກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ, ທ່ານ ສຸລິຍາ ລາຊາບົວສີ ຮັກສາການເຈົ້າເມືອງປາກຊັນ, ມີຄະນະຮັບຜິດຊອບບານສອບເສັງທີ່ຖືກແຕ່ງຕັ້ງ ແລະ ນ້ອງນັກຮຽນເຂົ້າຮ່ວມ. ສູນສອບເສັງຈົບຊັ້ນມັດທະຍົມສຶກສາຕອນປາຍ ມ.7 ມ.ປາຍ ປາກຊັນ ປະຈຳສົກຮຽນ 2024-2025 ປະກອບມີ 3 ໂຮງຮຽນຄື ມ.ປາຍ ປາກຊັນ, ມ.ສ ປາກງຽບ ແລະ ມ.ສ ຊົງ, ມີນັກສອບເສັງທັງໝົດ 258 ນ້ອງ, ຍິງ 12 ນ້ອງ, ແບ່ງອອກເປັນ 13 ຫ້ອງສອບເສັງ, ແຕ່ລະຫ້ອງບັນຈຸນັກສອບເສັງ 20 ຫາ 21 ນ້ອງ. ໂດຍປະກອບມີ 5 ວິຊາສອບເສັງຄື ວິຊາພາສາລາວວັນນະຄະດີ, ວິຊາຄະນິດສາດ, ກຸ່ມວິຊາວິທະຍາສາດທຳມະຊາດ, ກຸ່ມວິຊາວິທະຍາສາດສັງຄົມ ແລະ ວິຊາພາສາອັງກິດ. ເຊິ່ງການສອບເສັງແມ່ນຈະໄດ້ດຳເນີນແຕ່ວັນທີ 18 ຫາທີ 3 ມິຖຸນາ 2025. ໂອກາດດັ່ງກ່າວນີ້, ຄະນະກຳມະການຮັບຜິດຊອບບານສອບເສັງ ໄດ້ສະເໜີໃຫ້ຄະນະກຳມະການສອບເສັງທຸກພາກສ່ວນ ຈົ່ງຍົກສູງສະຕິຄວາມຮັບຜິດຊອບຕໍ່ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໜ້າທີ່ຂອງຕົນ, ການປະຕິບັດລະບຽບຂອງການສອບເສັງດ້ວຍຄວາມຊື່ສັດ, ບໍລິສຸດ, ໂປ່ງໃສ ແລະ ຍຸຕິທຳ, ພ້ອມທັງຕັດສິນຜົນການສອບເສັງບົນພື້ນຖານຄວາມຖືກຕ້ອງຂອງລະບຽບຫຼັກການ, ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງທຸກຫາງສຽງທີ່ຈະເກີດຂຶ້ນໃນສັງຄົມ. ນ້ອງນັກຮຽນທຸກຄົນຈົ່ງເອົາໃຈໃສ່ປະຕິບັດລະບຽບຫຼັກການຂອງການສອບເສັງ, ຕ້ອງນຳໃຊ້ຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດຂອງຕົນເຂົ້າໃນການຕອບທຸກຂໍ້ສອບ, ເພື່ອຮັບປະກັນໃຫ້ຜົນການສອບເສັງ ໄດ້ມາຈາກຄວາມຮູ້ ແລະ ຄວາມສາມາດຂອງຕົນຢ່າງແທ້ຈິງ.